Ónora Kuranor video re like goró, ar subscribe goró, ar dhágottú zibá hala bell icon asé, ibáre dabai do. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. Tóile añára yar agor ayator torof ekbar dián di sai añára. Allah taalaye formadde, ahali kitabor bútottún kafer ókkol ar mucrik ókkole nasaáde, tuáñrore honó bálai tuáñr Robor torfótti nazel ónnan. Ar Allah taala nizor rahmotor sáte zare saá tare hás gorílo. Allah óiye de beci dhoóñr fozolwala. Yar bade zaiyóre Allah taalaye zeduggún neki Adam alaihissalatu wassalam óite loiyóre ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeduggún neki munazzal minassama nazel gorá giyé, Allah taalaye nazel goijjé, iínor mazé rodde bodol gorónor zekkeda neki authority asé, yián sirif Allattún asé de, yiánor torof Allah taalaye boyan der. Yar bade zaiyóre beja sawal asali ókkol, zen neki Musa alaihissalatu wassalamor thaimor mazé Bani Israile goijjíl, endilla beja sawal gorár mazé yó Allah taalaye ki gorér? Tambi gorér. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ Ze honó ayat aññí mansuk gorí, yátoba foóra bela fai, tói aññí aní yáttu aró behétor, yátoba éndilla ar uggúa ayat. Ki tuñí nozanó né ki? Becók Allah hár cisór uore kader. Yáni nasekh mansukh buli hoilé luguwi maáni óiye dé nokól gorá, estilahí maánar mazé córi hókum ekkánoré bodoliyóre arek hókumot mazé nazel gorá, yiánoré nasekh mansukh tabir gorá za. Tóile endilla hókumoré roddé bodol goríyoré yátoba hókum ennan ekkuattot luwai féla, yátoba yáttu aró behétor hókum, yátoba endilla arek hókumot mazé ayat ókkol lorasora gorá, endilla pawar ennan sirif Allattú asé dé. Yián tuñí nozanó né ki? Becók Allah hár cisór uore kader, fottíek cis Allaye gorí fare. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Ki tuñí nazanó né ki asmanor de zominor badcáhi sirif Allallá, ar tuáñrallá bóliyoré Allar elawa honó woli nái, ar honó modotgar nái. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Ki tuáñra nizor rosúlottún sóal gorónor erada goró né ki? Yaáni tuáñra nizor rosúlottún eén sóal goittó soó né ki zendila né ki yar age Musare sóal gorá giíl? Ar ze né ki imanoré kuféri loiyoré bodole, tóile íte uzu rastaré árai feláiye, yaáni uzu rastattún íte gumrah óigiyegói. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ahle kitabor bútottún bicí maincé tarálla bóli hók waze ónor baade yó ítara nizor aling hásorotor zoriya tuáñrare tuáñrar imanottún fíraiyóre kuférir mazé félaibálla saá. Tóile tuáñra maf gorí do ar nozor andaz goró, dorguzor goró, yaáni dekíyoré yó nódeké fon goríyoré, ignor goríyoré ítararé cúçi do. Yahá tok ke Allah taalaye nizor fáisela ané foijjonto. Allah becók hár cizor uore kader. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Ar tuáñra namaz kayem goró, zokát do. Ar ze kessú bálai tuáñra nizollá bóliyoré age foóñso, íin Allar hañsé tuáñra faiba. Becók Allah tuáñra ze amól gorór iínoré dekér. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ar ítara hoóde, hárgiz jonnotot mazé dahél noóibou mogor ze néki yuhúd óibou yá nasára. Yaáni ítarar howá óiye dé, yuhúd edde nasárar elawa honíkka hárgiz jonnotot mazé dahél ói nofaríbou. Yián óiye dé ítarar azzu tamanna, yaáni tará mon kela hádde. Éi nobi, tuñí hoóido, tuáñra nizor dolil pec goró, tuáñra zodi cé hása oddói tákile. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Kiyólla noóito, yaáni hotá toó sóiyi asé, ze néki nizor céararé Allaré háwala goré, ze hálotot mazé manúic íba bála ham goróiya, tóile íballá bóliyoré íbar Robor hañsé ajor asé, ar ítararoré honókkada dhor noóibou, ar ítara perecanó noóibou. صدق الله العظيم. Allah taalaye hása hotá hoiyé. Amin. Añára fori aiccí dé ayator torof arekbar nozor di sai. Allah taalaye formadde, asmani peigam ókkol zedún neki asé Allah taalar ayat ókkol, iínot mazé lorasora gorón Allattú asé dé pawar ennan. Yaáni ek hókumoré arek hókumot mazé bodoli don yátoba borkerar rakón endilla yátoba yáttu aró behétor ekkán hókum loiyóre ayat nazil gorá. Iín óiye dé Allar átot mazé. Allah hár cízor uore kader. Zeén neki Adam alaihissalatu wassalamor zomanat mazé bái boin cádi gorá jaiyes accíl. Lekin ehónor thaimor mazé Allah taalaye iínoré ki gorí félaiye? Bodoli di félaiye. Ehón háram gorí di félaiye bái boinor cádi. Endilla yuhudi ókkolólla buliyóre goru sóolor sorof háram accíl, lekin ehón halal. Tóile endilla lorasora gorí diya, iín bekkún Allar átot mazé pawar. Baade hoódde, tuñí ki nozano né, asman edde zominor badcáhi hókumot siríf Allattún. Allar elawa tuáñrálla honóggua woli nái, honó modotgar nái, honóggua saporthar nái. Endilla tuáñra mone goró né ki sual goríbolla rosúlottún, zeén neki ar age Musar hañsé becá-becí sual ókkol goijjíl, yaáni Musareyó sual gorá giíl. Tóile ze neki endilla imanoré kuféri loiyóre bodole, íte toó gumrah. Tóile Allah taalaye beja sualottúnó mana gorér, leçer-feçer sual nogoríbar. Ar ahali kitabor bútottún bicí issá maincé tuáñráre ítarar hásrotor benar uore tuáñráre yó imanottún solob gorí kuférir mazé mubtala gorí dibolla saá, hálaki ítarar hañsé waze dolil aiyó giyé goi. Tóile tuáñra ítararé maf goró, dorguzor goró, Allar fáisala aiyé foijjonto sobor goró. Allah hár cízor uore kader. Ar tuáñra namaz foró, namazoré kayem goró, zakatoré adai goró, za kessú tuáñra bálai ókkol age foóñso, yaáni Allar hañsé nin tuáñra faiba, akératot mazé Allah tuáñrar amolottún bakhobor dekát asé. Yuhud edde Nasarar ítarar hotá óiye dé ki, jonnotot mazé tarár elawa honíkka nozaibóu. Yián óiye dé ítarar mone mone mon kelaha. Tóile, é nobi, tuñí dawa goró dé ítararé, fusár goró dé ki, tuáñra sáicca oddo ói tákile tuáñrar dolil pec goró. Tóile hotá toó nan sóiyi asé, ze neki Allar waste, yaáni Allar hañsé nizor matháre zufai dibou, nizor céhararé Allar hañsé zufai dibou, íba zudi se nekkar óddo ói tákile, íballa buliyóre Allar hañsé ajor asé. Ar íbattún honó dhoró notáibou, endilla manúic íinottún honó dhoró notáibou, ar ítara perecanó noóibou. Amin. Ónora Kuranor bidiyore laik goró, ar cenelore zudi sabskraib nogoró dé óile sabskraib goró, ar bel aikan zibá asé íbaré dabai do.